巫婆塔，目珠看等鎖匙，心肝在這片，走到該片。𠊎想愛有草，𠊎想愛有花，𠊎乜想愛跳舞，想愛飛。有麼人聽著？當等暗灰色个羅帕，飛到滿地个目汁。𠊎知，這係無月光个所在，這係無月光个所在。目珠看等鎖匙，心肝在這片，行到該片路。𠊎想愛有草，𠊎乜想愛有花，𠊎乜想愛跳舞。想愛飛，想愛飛，想愛飛。有麼人聽著？ 巫婆塔，算起來係2000年該下寫个。該年呢，𠊎摎歡喜扮戲團共下去德國演出，一隻算係歷史口白的一種戲劇恁樣个。𠊎去頭一日，摎第二日愛出門，出門口看著佢歸地泥仔都會落葉，一夜之間，歸地泥仔落葉恁樣。然後行路恁樣，沙沙沙沙，去表演出來，轉來去尞該下，想講，這一隻，哎呀，老實𠊎來到這，吂識看著月光，歸日仔都暗暗。雲層當厚啊，當歕恁樣去。𠊎就睡到該眠床項，𠊎就想講，這下𠊎走出去，𠊎有法度生活無？就有恁樣个畫面。𠊎正開始寫這巫婆塔。這巫婆塔其實係該隻地名，𠊎去到該隻所在，該隻城市，堵著个實際个所在，實際个事情，恁樣，𠊎都恁寫出來。其實變到一條歌仔該下，𠊎心肝肚試著當敗勢，因為𠊎試著𠊎寫係一隻心肝肚無出路个一首詩。然後乜係囥到心肝肚項當多年，囥了當多年，自家都囥毋出來个一隻情境啊，吼。毋過𠊎第一擺聽著你唱該下，𠊎心肝肚當歡喜，就講你唱出來該下，該種音樂，該種歌聲，毋係無出路，係有路好行个，係𠊎自家吂尋著。毋過該下𠊎就知講，啊，忒好咧，使用人个尋著路，人个天數尋著路，其實路還盡闊。𠊎有恁樣个心肝肚恁樣个過程。該兜敗勢，該隻位仔，待無幾久，𠊎就徛出來。𠊎自家當歡喜，𠊎自家恁樣，就恁樣。故所，𠊎變到詩該下，𠊎自家心肝肚乜還係一種，也係有人看得識係，恁敗勢，做陣講𠊎心肝肚个事情，恁樣。𠊎這下再過翻頭來看，𠊎知著，然後𠊎這下繼續在該創作。𠊎試著有一點係𠊎自家做毋得毋記得个，就係𠊎愛當誠實來面對𠊎自家，就係𠊎自家看著麼个，𠊎寫个毋好騙自家，𠊎就照實講𠊎自家心肝肚个事情，恁樣就好个。上次𠊎就有拿恁樣日誌紙啊，吼，百幾張个在書包仔肚項咩，吼，𠊎就試著心肝想講，欸，這一項已好用个喲，吼，就遽遽寫寫啊，就放到書包仔肚項，恁樣去。三擺會累積一到，再過看乜有無有重複性啊。毋過反正都自家寫乜毋怕，吼，反正都自家拿來整理整理啊，恁樣去，就會有恁樣去。毋過自家心肝，𠊎頭頭攏講哦，頭擺乜有一段个時間，該寫𠊎那本个該个客話字典有無？就想講，該𠊎用照字典來寫恁樣个，寫兩隻个，就想講，恁有麼个意思呢？就放忒了。還是回歸到說，𠊎就寫𠊎自家个心情，寫𠊎自家个故事，恁樣个。所以還係有一隻細岔路个，有無？想愛岔出去又岔轉來恁樣，還係有恁樣个啦。這係黃梨炒秧米，𠊎寫第一首詩都因為食這項菜啦。哦，幾下十年無食，食到吼，哦，印流目汁，該頭那肚項像破天樣樣啊，一出一出个。啊，想到都還係異感動个。這係客家小炒，啊，你客話講炒肉啦。𠊎在轉妹家該下有寫講，做清炒个，因為你兜轉來，又驚肥又驚大箍，故所做清炒个炒肉恁樣。也係雞盤，𠊎無那剁到尖尖，𠊎講一下人有罅食都好个啦，吼，小可个都好个。也係屋脣項个竹筍，屋脣項个香櫞瓜絲，吼，後來𠊎轉來食堂以後吼，正學个浸長豆仔，佢兜外省人講都酸豇豆，有無吼？那是我自己醃的哦，當好食。也口味乜𠊎自家醃个，𠊎食到吂食吂食个啦。也係乜自家滷个該呢薑嫲，嫩薑嫲。哦，也當當出个番瓜，燜番瓜飯。該呢，講啊，第一首詩肚項有个鴨仔湯，鴨仔湯在這，又毋用去現炒哦，吼，鴨仔湯還無去現炒，都很多燒忒味緒个，故所盡重要去現炒。好，做恁樣，食飯了，食飯了，肚屎枵了。